اپنے پیاریاں نی قبراں اپر تساں اتھے اچھیا کرو، خاص کری جسا منگلا ڈیم نا پانی اپر چڑھنا، اس تو بعد جسا پانی لینا آیا، او اس وجہ سے بیا سی ہے کہ اتھا جیڑا ہونا جی صورت حال او ہوئی جانی ہے اس طرح نی۔ اے ویکھو، اے تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے قبر، اے جیڑی قبر ہوئی گی نا جی، او پوری نی پوری اندر ہوئی گئی ہے۔ تے باقی اے ویکھو، اے منگلا ڈیم نا پانی ہے، اے اپر چڑھیا سی ہے، تے ہن نیچے لے رہیا۔ طرح نا یاد تازی کرنے تائی گئے تھے۔ اج فل برٹش ماحول کیتا ہے، کیا وجہ؟ چٹا چاٹا آٹا خراب ہو سا، ساڑا کتو برٹش ماحول ہے ہن۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تک یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت ہی فیر حاضر ہاں جی نئے ویڈیو کے نتا۔ اس ویلے جو میں موجود ہاں جو او اپنے گرائیں چ ہی موجود ہاں۔ تے باقی او ویکھو تساں ٹرک گیا نے سیمنٹ شیمنٹ لائی، تے اے ویکھو نا ماحول، دیسی ماحول، منجھاں شنجھاں چرنیاں، گائیاں شائیاں چرنیاں۔ تے اج اساں نکلی آئے ہاں باہر۔ تے باہر نا جو موسم ہے جی، او تے کافی سہانا ہے۔ نمبل فل ہویا، کوئی جھڑ نہیں، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ سردیاں شردیاں ہن پئی گئیاں، کنکاں شنکاں جیڑھیاں ہیں جی او رڑنا شڑنا شروع ہوئی گئیاں۔ کچھ علاقیں تے جمی بھی آئیاں، تے کچھ علاقیں جو ہے رڑی گئیاں۔ تے باقی اے ویکھو ساڈے چاچا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیک ہو؟ خیر ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ دعا۔ ہور سناؤ؟ اللہ نا شکر ہے۔ اج کتھے پھرنے ہو کھیری وچ؟ اج میں نانکا پاسا آیا۔ تے نانکے گرائیں چ اچھا؟ ہاں۔ نانکیاں سدیا یا آپو جو آئے ہو؟ نانکے سارے گئے اللہ نے حوالے ہوئی، تے جیڑے ہیں تھوڑے دو چار بندے رہنے، او سارے یو کے نے، تے مکاناں پٹھان ہی رہنے پے نے۔ ٹھیک ہے۔ اے ویسے کوئی پرانا یاد تازی کرنے تائی گئے تھے۔ اج فل برٹش ماحول کیتا ہے، کیا وجہ؟ چٹا چاٹا آٹا خراب ہو سا، ساڑا کتو برٹش ماحول ہے ہن۔ اے جملہ اس طرح کیا کوئی مطلب کیا نکلنا ہے؟ اس نا مطلب ہن چٹی نکلی ہے ادھر سائیڈاں پروں۔ ہاں ہاں۔ ہن بڈھے ہوئی گئے نا۔ چٹا چاٹا؟ آٹا خراب۔ آٹا خراب۔ ہاں، آٹا خراب سے مطلب؟ گرمیاں چ آٹا خراب ہو جانا نا۔ ٹھیک ہے یار۔ تے میں یہ وجہ سی اج کرنا شا نہیں بڑا کوئی بلوٹوتھ بائے نے۔ او ادھر تھوڑا آواز تھوڑا ٹھیک ہے نا۔ ٹھیک ہے۔ اے دا ایمرجنسی آنے، موٹر سائیکل چلانے کال آئی جائے، چانی پئی جائے تے فیر سوکھا ہو جانا تھوڑا جیا۔ او چلو بندہ نمبر تکنا پتہ لگ جانا کہ نمبر کسا تک کوئی نمبر ہے۔ نہ۔ اس ویلے بندہ فیر آواز پچھانی پینی تے ہوسی۔ بوجے چ پیا ہوا تے لمبر ہی پچھانا بندہ، ہیلو کرن چ چنگا لگا بات تے ٹھیک ہے نا۔ ہیلو کری اڑو، نہیں تے پھر ہیلو ہی کری اڑو۔ اج کھیری والیاں نا مہمان بنسو یا اساں کی اپنا مہمان بناسو؟ اے میں تاں نا تساں کھیری لے پہلے اج مہمانی ماڑی کرو تے اس تو بعد پھر میں تساں نی کری کہ مہمانی۔ سب کچھ جلدی بھی لگنے ہونا میں تاں۔ کوئی جلدی نہیں ماڑی طرف۔ اتے کھبل بڑا سوہنا جیا ٹھڈا ٹھڈا لمبا میری سو۔ چلو جی، او بکریاں شکریاں آئیاں، کوئی لوڑنے آ۔ کالی بکری آ، کالا بروٹا کوئی لبھی جا، چاچے نے دعوت شعوت کیتی جائے۔ چٹا بروٹا میں نہیں سا کھانا کیا ہے؟ پتہ نہیں آنے سی منڈی والا بکرا نیاز دیتا کہ کالا بکرا نیاز دیتا، کالا ککڑ نیاز دیتا۔ او تاں نیاز دینے نا، تساں میکی کھوالن لگے ہو جے ماڑی نیاز دین لگے ہو؟ اے میں بھی تکنا کوئی نیازا والا لبھی جا، چنگی گل ہے کہ نہ نہ پے جا۔ نہ، نہ، سچے، تساں میکی یہ دسو ماڑی نیاز دیسو جے ماڑا کیکا دیسو، صدقہ دیسو، میکی تو پتہ لگا نا۔ نیازاں نے چلو ہوسی ہے، اس کو دعا شعا منگی بھی ہوسی ہے۔ تے تساں کھاسی آؤ۔ ہاں، یہ بنا کتے تکو کسے نے کار دعا منگی وے کم کری جائے۔ او ذرا لوڑنا پیسی نا، اس وجہ سے ہونا کہ آپ ہی تازہ تازہ لبھی کے نہ توڑنی، ٹھیک ہے۔ ہاں، اے بھی ٹھیک ہے، اس بھی منڈی لینے نا۔ او آپ کالا پینٹ لائی کنسا نا، ہاں، کالا تیل دا ہے نا۔ کالا تیل ہے۔ چلو جو ماری کنسا۔ اے ویکھو جی، کھیری نے مشہور شخصیتاں لفٹ شفٹ دینے کونی، تے جدوں دینے نا۔ سردی روائی ہویا۔ روائی اڑیا؟ ہاں۔ سردی نی وجہ سے رونے ہوسو۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ تساں سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ اج کدھر پھرنے ہوئے؟ تساں کر آئے ساں۔ ماڑے کول آئے ہوئے؟ جی ہاں۔ عرصے بعد ہی آئے ہوئے۔ تساں بڑے بندے ہو، لفٹ ہی نہ کرانے، اے چاچا۔ اساں نا لفٹ کرانے، چاچے پتہ ہے بڑا کن ہے؟ بڑے تے فی الحال، چاچا بڑے یار۔ تساں ہی ہو۔ عمروں جیڑھے بڑے تے کموں بھی بڑے۔ کموں ہی بڑے۔ ویڈیو ہک لانے ہو، بڑیاں تے یوٹیوب نال سالا بعد ہک دوئی لانے ہو۔ نہ، ہاں۔ ہن تے آخر انشاءاللہ، تے تساں کمانے ہو۔ انشاءاللہ ہن ڈیلی ولاگ اچھا کرسن۔ اساں تے روز دونے رہنے ماسٹر آں۔ جتنے وی بڑھنا، تے اساں کی نال سپورٹ کرے، ٹھیک ہے؟ اے نہیں کہ اج ماسٹر نے کرے تکنا، ضرور۔ فرسٹ ماسٹر نے تکنا، بعد ہی اساں کی تکنا۔ تکنے والے کی باسو بھی تاں پتہ لگسی ہے انہاں کی ہاں، کیا سلان ہے۔ آفیشل۔ جی مہاڑے دوستو، اساں پوٹھے شیر نی، یعنی کہ شیراں نے علاقے نی بجی تاں اساں آئے ساں۔ اتھے ویکھو کیا کھلتی ہے، تے کھوتی نال ساں، تے چاچا بھی ساں نٹھا جی۔ چاچا یہ کیا ہے؟ ساں آخیا سی شیراں نے علاقے جلنے آں۔ او تے شیراں علاقہ ناں ہے نا، اتنی جی اتھے شیر بدے اساں۔ پچھے اساں ویڈیو تکی آ، اتھا دربارا جانا شیر سلام کرنا اسے۔ او کوئی ہور دربار تکی اس نے، اتھا اس گراں ناں پوٹھا شیر، بندے شیراں چ گبرو جوان ہونے سن۔ اچھا، بندے او ہی گل بنے سکے، چلی۔ شیر ہونے سن۔ تساں اوریجنل شیر بنائی کندے۔ اوہو، میں فیر او تاں کھوتی نے نا، تساں بھلاوے جنا رہے ہو، کھوتی بدی بھی نے۔ صحیح ہے جی۔ ہاں، ساری یا باقی اتھا جناں تے پتاں آلے اساں گرائیں چ آئی گئے۔ ایسا تکو بھوت بنگلہ تے تساں کی نظر آئی رہیا سی۔ باقی اے بوٹا ویکھو اے، تے ایہہ بوٹا سٹیا نا، انہاں پتنیاں ہی سٹیا۔ تے او پچھا وی گھر تساں کی اک نظر آئی رہیا سی، او وی گھر جیہڑا جی او چڑیلاں نا ہے، ایہہ پتنیاں نا گھر ہے، تے او چڑیلاں نا گھر ہے۔ باقی او ویکھو اے تے تساں کی نال ہی نظر اچھنا جی منگلا ڈیم نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو۔ اتھے ویکھنے آں اساں، اساں کی اج اتھا کوئی دیسی ماحول نظر اچھنا یا نہیں اچھنا۔ اے ویکھو نا تساں، اے باڑیاں، او باڑیاں ساریاں لیتیاں جی، کنک شنک نہیں جیہڑا رڑی تک نہیں ہے۔ اگر انہاں کنک شنک رڑی ہونی سی نا، تے سواد جیہڑا ہویا نا سی، او اپنا ہی ہویا یار۔ اساں چس آئی جا یار۔ ہاں جی چاچا، کوئی جلے ہو؟ تھوڑا کم ہے، اکو نکا جا۔ ٹھیک ہے۔ تکو جنڈی نے بوٹا قدیماں پرانا، تے اے بھائی جیہڑے کھلتے ناں انہاں نا بوٹا آ۔ اچھا جی، ایسا تکو تساں کی نظر اچھنا بہت ہی پرانا جنڈی نا بوٹا، کوئی 100 سال پرانا ہوسی ماڑے خیال وچ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ کیا نام ہے ماڑے پاپے نا؟ او ناں اشفاق ہے ماڑا۔ کہڑی جا سو؟ بس اتھے ہی رہنے اپر۔ ڈھوکا چ، کہڑی ڈھوک چ؟ مولوی ڈنڈے ڈھوک۔ مولوی ڈنڈے نی ڈھوک۔ ہاں۔ اتھا ساڑے کار ہونے سن؟ ہاں، ایہہ پرانے کار ہونے سن۔ ٹھیک ہے جی، کار تکنے صاحب ہے۔ ہاں۔ یاداں تازہ کرنے صاحب۔ پیچھے مارو سارے۔ یاداں تازہ کرنے صاحب۔ ہاں۔ ادھر پتہ لگا جا پاپا انگلینڈ سے آئے ہوئے۔ ڈیمے شیمے بناؤ، ادھر کیا بنے؟ ڈیمے اساں بنائی بنائی رجی گئے ہاں۔ اساں نے اج ساڑا کوئی اپنا پیارا ویڈیو وچ اچھا تے سواد آئی جائے۔ سو اسلام وی کہندا، اساں اے نہیں آخیا، چلو گلے ملی گئے نا۔ او گلے ملے یار، ملے۔ گلے ملو نا تے پیار بدھنا آ۔ پھر تساں آسو ماڑی اک ویڈیو نہیں، ترے ترے بناؤ ہے۔ اور سناؤ؟ بنانے آخنے ہو بھائی، چلو دعا سلام ہو جائے۔ ویسے بندہ شغل میلہ ہو جائے، عوام تکی کنی، آڈینس تکی کنی ہے۔ تے اتھا ساڑے پرانے گھر ہونے سن۔ تے ہن اتھا کوئی اپر گئے ہو؟ ہاں، ہن ادھر اپر بنائے ہوئے۔ ٹھیک ہوئی گیا۔ تے کہڑے سن چائے سن؟ سن ہوئی گیا سن 12 سال۔ آج تقریباً کافی ٹائم ہو گیا، اسے یاد کون رہی کیا بھا۔ جی۔ ہاں۔ اسی جنڈی تکنے سو، باقی تو نشانیاں ختم ہوئی ہے۔ جنڈی تکنے سو، یاداں تازہ ہونیاں ہوسن نا کہ اتھا بیر شیر کھانے رہے ہیں۔ بدلی گیا سب کچھ اتھا کہ۔ سب کچھ بدلی گیا۔ ہاں۔ ظاہر ہن گراں ہی گراں تو ظاہر بدلسی ہے، نویں گراں گیٹ، نویں گراں نیاں نویاں رونقاں، پرانیاں تو ختم ہی ہوئی گئیاں۔ تے اساں اسپیشل ملنے سے پاپا لنڈو ہے تو اسی ملی چھا۔ فائنلی اساں اس جگہ پہنچی آئے جی، جتھے اساں اچھنا سی ہے، ساڑے چاچے اچھنا سی ہے، یعنی کہ اساں پہنچی آئے جی قبرستان۔ چاچے نا قبرستان نہیں اچھنا سی ہے، چاچے اپنے پیاریاں نی قبراں پر اچھنا سی۔ اتھا انہاں نے والد نی قبر ہے، اتھا او بیٹھے ہوئے، اتھا دعا شعا منگی، اتھا انہاں پھل شل بھی پائے۔ باقی او دربار ہے۔ تاں باقی اے ویکھو تساں، تساں کی نظر اچھنا جی، بہت ہی بڑا قبرستان پوٹھا شیر آلیاں نا۔ اے جیہڑا قبرستان ہے سی جی، منگلا ڈیم نے پانی نے اندر آیا سی، ہن اے باہر نکلتا آ۔ تے کچھ قبراں ادھر سن، اتھاں ہن ذرا اساں کی بنتیاں ہن نظر کونی اچھنیاں، باقی اساں تکو تے اتھاں تساں کی قبراں شبراں نظر آئی رہیاں سن کہ تیار ہوئیاں، کچھ پڑیاں لگیاں وا تے کچھ پڑیاں کونی لگیاں وا۔ تے پڑیاں انہاں قبراں پر لگیاں وا جنہاں نا پتہ ہے کہ قبر کس نی ہے، تے باقیاں جنہاں نا پتہ کونی ہے تے اس پر پڑیاں شڑیاں کونی لگیاں وا۔ ذرا حساب انہاں بنائی ہوئی نشاندہی کری ہوئی کہ اتھا قبر ہے۔ باقی تساں کی بایا سی کہ اپنے پیاریاں نی قبراں پر تساں اتھا اچھا کرو، خاص کر جسلے منگلا ڈیم نا پانی اپر چڑھنا، اس تو بعد جسلے پانی لینا آیا۔ او اس وجہ سے بایا سی ہے کہ اتھا جیہڑا ہونا جی صورت حال او ہوئی جانی ہے اس طرح نی۔ اے ویکھو، تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے قبر۔ اے جیہڑی قبر ہوئی گئی نا جی، او پوری نی پوری اندر ہوئی گئی ہے۔ تے باقی اے ویکھو، اے جیہڑی قبراں سن، اے پکیاں سن۔ اتھا ذرا کوئی قبر جیہڑی سی، او کچی سی ہے۔ اس نی نشاندہی وغیرہ نہیں سی ہوئی ہے۔ تے پھر اتھا انہاں قبر شبر کونی بنائی ہے۔ او ہن تساں تکو ہے، پانی جسلے نیچے لیتھا، نشاندہی اس نی ہوئی گئی کہ واقعی اتھا کوئی قبر شبر ہے سی۔ او ہن پوری نی پوری جگہ جیہڑی ہے جو او ہے اندر چلی گئی ہے۔ تے باقی اے ویکھو، اے منگلا ڈیم نا پانی ہے، اے اپر چڑھیا سی ہے، تے ہن نیچے لے رہیا۔ باقی اساں دیکھو ہے، تے تساں کی اتھا چکڑ والا نظر آئی رہیا سی، چکڑ نہیں ہے، اے باڑی ہے لیتی ہوئی۔ تے اتھا ہوئی گئی ہے ملی، پاپا ہور ہن آسن کوئی تروڑا شروڑا کنی، تے اسی او مارسن چھانٹا، تے پھر اسی او راہی اوسن کنک۔ تے اتھا اساں کی اج کوئی نظر بھی کونی آئی رہیا کہ اتھا کوئی کنک شنک راہی رہیا یا کونی راہی رہیا۔ تے باقی اے ویکھو، تساں کی سامان نظر اچھنا جی۔ اے سامان کس نے آ؟ اے سامان جیہڑا ہے نا جی، او قبرستان نا نہیں ہے۔ اتھا وی ماحلے کی قبر سی ہے، لیکن قبر جیہڑی ہے جی کوئی یا اندر ہوئی ہے، کیا ہویا سسٹم، اس نے اپر سامان وغیرہ سٹیا نے، تاکہ اسی بعد ہی پکا کیتا جائے۔ فی الحال اسی کی اس طرح انہاں رہن دتا ہے، تاکہ اس نے اندر کوئی چیز نہ جائے، کوئی بندہ نہ جائے، کوئی جانور نہ جائے۔ تو باقی سامان جیہڑا ہے جو او ادھر ہے، قبراں شبراں سفیدی نا وغیرہ کیتی سی ہے، ہن رنگ ذرا تھوڑا اڈری گیا۔ اے ویکھو، اے اتھا دروازی سی اس نی۔ تے باقی اے قبراں تساں تکو اے، نام نشان لکھے۔ اے ویکھو، اے تساں پانیاں سے بعد کیسے صورت حال ہوئی جانی ہے۔ تے باقی ادھر بن راستہ سی ہے، راستہ جیہڑا ہے او تے خراب ہویا وا۔ اتھا ہن ذرا انہاں چھانٹا چھانٹا مارنا چاہیے، چھانٹا چھانٹا تے انہاں کونی ماریا۔ باقی او پار دیکھو، اے تے تساں کی نظر اچھنا جی، ٹریکٹر لگا، ٹریکٹر باڑیاں شاڑیاں لئی رہیا۔ تے باقی جیہڑی عوام ہے نا جی، او سپورٹ وغیرہ کری رہی ہے۔ دانے شانے انہاں آندے، ذرا کلا بندہ باڑیاں لے نہیں سکنا، اس وجہ بندے جیہڑے چاہینے ہونے، او زیادہ چاہینے ہونے۔ اج میں تکی رہیا سا کہ منگلا ڈیم نے ایریا کوئی ایسا بندہ ہویا جیہڑا کوئی مچھیاں شچیاں پوڑنے والا ہے، پر ایسا بندہ اساں کی نظر آیا کونی۔ جیہڑے ہے نا جی، او تے بہت ہی دور ہے۔ تے اتھا کوئی بند شند تو بدھا گیا سی، بند شند جیہڑا ہے جی، او تے ترٹی گیا، یعنی کہ ڈیم شیم بنایا گیا سی، ڈیم کم تو ہوئی گیا۔ باقی او پار اساں کی پاپا نظر اچھنے، او بھی بڑے دور ہے، مچھی پوڑی رہے۔ ویکھو اے، او پار بیٹھے ہیں جزیرے وچ۔ تے باقی اے چھوٹے بھی آئے جی، مچھیاں شچھیاں پوڑی رہے۔ تے او پارلے جیہڑی عوام ہے نا جی، انہاں جالا شالا آندا نے، جالا شالا سٹی رہے۔ تے جالے نے ذریعے مچھیاں شچھیاں پھسن۔ اوئے مچھی لگی یا نہیں؟ کونی لگی؟ مچھی شچھی کونی لگی ہے۔ باقی ہے، دیکھو ہے، کاں پہنچی ہے۔ کاں، ہاں ادھروں لگا جا، ادھر نہ آ۔ اچھا، کاں تے می یاد کری رہا کہ ماں بھرا آئی گیا۔ اے دیکھو تساں، منگلا ڈیم نا پانی سا، تے بوٹے نیاں جڑاں تساں تکو کسا باہر آئی گیاں۔ کیونکہ جا ہوئی گئی سی نرم، جھکھڑ چلیا نا تے بوٹا اک سائیڈا ہوئی گیا۔ اگر تساں ساڑیاں ویڈیو وچ تکیا ہوسی، بوٹے جیہڑے ہیں جی او جڑوں نے جڑوں باہر نکلی آئے، پورے نے پورے باہر آئی گئے۔ تے اے بوٹا اس طرح جڑوں تے پورا نا پورا ہی باہر نکلی ہے۔ چلو اگے بچی گیا، اک سائیڈ اس نے سیف رہی ہے، نہیں تے اے پورا اندر ہوئی جائے۔ جی ماڑے دوستو، اساں ڈیما شیما پھری آں تے مڑی اساں اتھے آئی گئے جتھے اساں کھلایا سی آ موٹر سائیکل۔ تے موٹر سائیکل جتھے اساں گئے ساں اس ویلے تے کھلایا سی آ صحیح سلامت۔ تے ہن ویکھو تساں اساں کیا لئی گیا جی۔ کنے شنے ترٹی گئے۔ کنے ترٹی گئے؟ کنے ترٹی گئے۔ کیا وجہ؟ کلچ ترٹی گیا۔ ہاں۔ تے ہن تساں جیہڑے آئے وے ماڑے نال دو سواریاں۔ اساں موٹر سائیکل چ جلاں؟ نہ، موٹر سائیکل چاہنا تساں پیدل ہے جو۔ ٹھیک ہے۔ میں اس کی اتھے اندر کھلاساں تے میں ایہاں شارٹ پیدل رکھاں۔ چاچا، او تے ہے نا، ہے تاں اے۔ کدی کی جلاں؟ کلونجی بنے ہونے سی۔ کلونجی۔ کہڑے کم سی آئے؟ تے کلونجی دے بغیر 3 بجے ساں تے یقین ہے 15-20 منٹ اساں کی پچائی اڑسی اپنے ٹھکانے پر۔ ہاں، ہاں، دوڑنی جاسی۔ ریس چنگی ہے۔ وچ دریا پینا چاچا، ایہہ ہے نا مسئلہ۔ ایہہ اپنے سڑکوں سڑک جی، جی ٹی روڈا کھڑساں نا۔ پیرے رش لایا۔ ریڑے دے بغیر سٹنے اپنی بوری اتھوں اندر کڈ ساندا ہے۔ اوئے جانی بھین، بجا بجا جسی کیتا۔ سرسی بھی نہ آئی چاچا۔ پاگل ہے کوئی، آڈی پاگل تے نہیں۔ ہاں، ہاں۔ ایہہ ساڑی لیو ہی ہے۔ سمجھ نہیں کیا۔ ایہہ لیو یار۔ ہاں، ہاں۔ تے موٹر سائیکل پھر کیا کرسو اتھا ہن؟ موٹر سائیکل اتھے رہسی ہن۔ ہن شیراں علاقے ایہہ کم ہوئی گیا چاچا۔ شیراں علاقے رہسی تے پٹھانا گیا سن تکے پچھے۔ ٹھیک ہے گائز، اتھا اندر کھلاسو ہے۔ ہاں۔ تے کوئی بندہ اتھا نہ ایسی جی موٹر سائیکل چوری کرنا واسطے۔ جس کیتا تو۔ تے جس کیتا نا تے شیر اساں چھوڑنے نے پھر۔ ہاں۔ پھر نہ آخے کہ اتھا شیر اساں کی کھائی گئے۔ کھائی گئے۔ تے اج تساں ویڈیو کیتی سی انجوائے، شغل میلہ تے لگا رہیا۔ تے اساں کنے اجازت اس دعائیں سنی خدمت اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے ساں، تب تک دوستو اجازت، فی امان اللہ۔